Mai oto kande ke mpoa na La Ridwan. Nggahi si jalan lurus, belok kanan, belok kiri. Eh, belok kanan. Ala ina e, tabe kena oko we. Ala. Cang. Una nahu masih ngupa-ngupa uma, tabe ku uma nahu we? Uma nahu. Nah. Itu dari depan, kan, masih dekat ake. Aduh. Nah, semakin ngupa uma. Ala ina. Ncoki mori tiwara rahi ra amana ke. Ana si mori lao, de kone wara dula mbali. Kombi wa'ura made ndo wa. De ne na dula, ala ina. Ti piki na nahu ma ngge'e janda na ke. Pea, pea. Bingung nahu ake ke. Kone uma nahu sake. Uma nahu atau au ake? Ya, nanti ya. Nah, tabe ku uma ke? Ake, ncihi uma ke si. De, de ina ra. Cou si ngarana, ala ina, de mai na lao ro puta. Eh, ra cepat han, woi. Mora carana to bangsa doho. Ala. Ala, ini nah. Ala. Bune ai ra mai mu ana e? Alae. Angkau sing kita mina. Apa sanai ndede ta ana? Iyo, kengki cai tau ne bento ne mada. Dalam 2 mba'a ra lao hori mu nahu ana. Ala inae. De mada ngupa ke uma didi wa'una, mai ngupa awi wa'una. Akan. De bau ku ne? Akan sidi wa'una ngupa uma manai. De nggahi supu stres mada ndai ke. Alae. Pun geger otak mada. De au? 何？お前はもう死んでいる。 Ala tua mba ai, mada mu ka kani bau? Lo ba hawo. Dedam liro mbeca mada karau mada. Sipi uru harak ana. Nai mada mu ka kani sumare. Alae. Oke. De cop na uma ma ampa na tasana. Sa wa'u mu kena ita ke. Lo mada wa'u kena ke nahu ana e. Besok ke janda. De, de. De sa wa'u ke ana e. De wa'ur mai anak La Hamjale doho e, watipu cinci mai na wa'ur kana ena mena na elin. Tibe kandi wa'a angi di surga ana e. Mori nawa mu ana e. Ndake mpa nahu. So, kombi ake ja mpa ndi wara kai rujiki nahu re. Kalembo mpa ade. Sabar. Ina. Oh, Ina. Mami. De ta ana e. Hido loko mu ana ro? Wara oha ese re. Pala watipu mami tambeca ke ana e. Nai, ne'e ade ku sodi bune ta ra lao mu merantau 2 mba'a di rasa dou. Hamjale o. Iyota. Ede mpa anggao doho wunga nono kake bune si ina. Wara ne'e ku sodi anae. Bau na? Tabe ncau ra lao kai piti selama ake ra lao merantau 2 mba'a ncau ana? De tabe ndi lao kai mada, lo nggadu mada 1.000, 2.000, 3.000 ka ita na. Pila kali ja anae. Malahan nahu ku ma nggadu piti 500. Iyo, cuma terlalu lao daha mada to'i di ina au si. Ru mai mada awa ta palabuhan aka. De ede te mai ndai gaji ndai mada ede. Nggahi gaji nggomi ana e. Masa kawati mada nggadu 1.000, 2.000 di ina? Lo mada ra nggadu, au wali mada masa bujang. Piti ra nggadu nahu 500 didina. Aku de wara ndi sewa kaimu au, tike kapa awa re. Ya. Tiwara ni ina. Kawara kataho ana e. Lo kone uma wa'ur nefa mada, au walipu nggadu ita, ta cocoro ita ke, lo mada nggadu ita 1.000, 2.000. Supu kaimu nefa kone ina ma nggana nggomi ke ana. Wati tangga kisa kaina, maina mada ke. Mai tio ita. Mai tio ita mada ke pala ina. Mada wara ne'e eda aka Facebook ina. Ala. Facebook ina. Ala, ti bade internet ina no. Oh, ma tunti F ede ro? Iyo, Facebook ni ina. Kan wara mpa'a doho WhatsApp ina. Oh, iya aja au. Apa? Ede ntika dou siwe ina. Bune si, mada ne'e rido kai ita ina. De tabe ana e, aina ja po ulu nuntu nika ana e. Ti edamu ina ma kese-kese, ina tiwara ama. Bune eli ma nuntu nika nggomi ana e. Sukses wa'upu ampo nika. Ede nuntu dou siwe ina? Iyo, ede taho ni, wa'u si ro pora, ampo tio dou siwe. Pala pora au ku mada ke ina? Ede bingung mada. Yang penting pora mpa anae, sura aina lampa kili mpoto ede mpa, laina pora ngarana ede. Kejar wa'u au ra cita-cita. Ampo ede wa'u si sukses, loa ngupa dou siwe. Iyo, cici. Sukses nggomi pea, laina nggomi ndi ma ngupa dou siwe. Dou siwe ma mai raka mu. Iyo, iyo, cici. Ede mada wa'ura ngaku ita doho ma tua, wa'ur ncara mada. Tapi ede mada ku bahagia anu ita doho. Iyo, iyo. Iyo, kula ka au no ade nggomi. Iya, iya. Kone tangga eli maafkan. Wa'ur maafkan nggomi. Iya, iya, benar. Iyota kombi. Selesai. Semoga yang nonton video kami berempat, semoga terhibur. Jaya selalu, TV Ndai. Oke. Jangan lupa ya, siap, nonton part 2. Sutradara. Sutradara. Sutradara.